Mi chjamu Jean-Jérémy Savoie, sò d'Alistru, aghju 31 anni è aghju ripigliatu a brasserie-restaurant L'Acquale. L'Acquale si trova ghjustu à l'entrata di u mercatu, dopu Marbeuf, nant'à a manca. In Bastia, di sicuru. Allora, assai prudutti freschi, travagliemu cù un chef veramente forte, si chjama Walter, hè napulitanu, 31 anni anch'ellu, è veramente, veramente forte. Hà travagliatu in Calvi pendente più di nove anni, è dunque cunniscia a Corsica, è hè venutu à travaglià cù mè. Ci hè Prattali, Prattali sò quelli chì face l'ortu in Folelli. È dopu ci hè u furmagliu, ci hè quelli di Corti, è ci hè unu di Teatru Verdi, Michele Marti. Ma avà a charcuteria d'Orezza, Jonathan Juste, veramente bona, ci hè da dì. È dopu travagliemu cù Filippi, Jacques Filippinu, per u vitellu. D'accordu. Voilà. In primu, per a stagione avemu fattu un bocconcinu di vitellu, mettimu u furmagliu di capra nentru, cù a panzetta, ci hè ancu una salsa di funghi cù i pomi. È dopu l'inguernu ci hè dui piatti, avemu a tagliata, è dopu i gnocchi di u chef, avemu da truvà, enfin, nurmalmente ci hè Micaela. Eh bè, venite puru. Ma femu sempre una carta di 5 ore, dopu ci n'hè unu veramente chì face sensazione, hè u tiramisù. U tiramisù l'avemu chjamatu tiramisù mai capitu, perchè hè veramente impressionante. Ci vole à vene per vedelu. Bè, avemu apertu face dui mesi è mezu, avà, è veramente senza pub si passa bè, enfin, si passa bè, si passa bè. Simu quattru à travaglià, per u mumentu, è un servore, è u chef cù un aiutu, è simu bè. Sò più ghjenti quì chè turisti, dopu, avà, in mesi di ghjugliu, avemu da truvà assai, assai turisti, ma ci resta sempre i nostri. Di novu ristorante in Bastia, simu chè ghjovani, femu chè prudutti freschi, avemu veramente u laziu di travaglià, dopu ci sò ancu e serate, tutti i venneri d'inguernu, u marti sera tutte l'estate, femu cantà gruppi corsi, u ghjovi st'inguernu, ma và torna e serate appena più talianu per fà piacè à u mo chef. È a dumenica, per a dumenica à meziornu femu i prudutti, frutti di mare, voilà, chì hè què. Eiu credu chì a ghjente chì vene, sò sempre stati cuntenti, voilà. È cusì. Avà si parla corsu.